Oran Yeografía. Kuåntos estådos guaha gi Estådos Unidos Amerika? 50. Håfa i na'an-ñiha i territorio siha Amerikånu? Puerto Rico, Islas Bithenes Estådos Unidos, Samoa Amerikånu, Notten Islas Marianas, Guåhan Marianas. Håfa na'ån-ña i kapitåt España? Madrid. Guaha 3,416,771 na taotao gi åñu 2024. Håfa i primet na tåno' gi kontinenten Amerika ni ma kolonisa put España? La Española, ni på'go gaige i dos na nasion Republika Dominikåna yan Haiti. Gai iyon håfa na nasion i tano' Hong Kong på'go? I Republikan Populåt China. Fino' Kantones, fino' Mandarin, yan fino' Ingles i prinsipåt siha na lengguåhi giya Hong Kong. Håfa i ofisiåt na lengguåhi giya Brasil? Fino' Potuges, i mina'singko mås ma kuentos na lengguåhi gi mundo. Kuåntos na Korea guaha? Guaha dos na Korea, i Republikan Korea pat Sut Korea, yan i Republikan Populåt Korea pat Notten Korea. Håfa i nasion ni ekspotta i etmås na kantidå alageta gi mundo? Mexico, gi estådon Michoacán. Håfa na'ån-ña i kapitåt Hapon? Tokyo, yan guihi mañåga mås di 40 miyon na taotao. Håfa i lengguåhen ofisiåt giya Ehipto? Fino' Årabi, unu entre i sais na ofisiåt na lengguåhi gi Nasiones Unidas. Håfa i kuåttro siha na islas prinsipåt gi Islas Marianas yan i kapitåt-ñiha? Guåhan, Hagåtña. Luta, Songsong. Tinian, San Jose. Saipan, Chalan Kanoa.